cava ni sa na marautaka tiko beka na veilakolako se na itosotoso ni bula ni sa vakila tiko qori. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai ki na dua tale na iwase ni neitou veitalanoa oqo, keitou veikidavaki tale tiko yani na mataveiwekani ena Radio Bula Duavata. Vakavinavinaka tale tiko ki na dua tale na siga, dua tale na iwase ni gauna rawa kina me da mai veirai tiko, da mai veirogoci domo tale tiko ga, mai veiwaseitaki tiko ga na veika eso keitou nanuma, keitou nuitaka tale ga ni rawa ni na veivakauqeti tiko, veivakararamataki tale tiko ga ena vuku ni rawa ni da kaya na leqa levu eda sota kaya tiko na gauna oqo, sega wale ga ni vei keitou e California, sega wale ga vei kemudou mai Viti. Qo ena noda vuravura taucoko. It's a global pandemic. Ia na vuna keitou mai veitalanoa tiko yani kina oqo. Vakavinavinaka tiko ga ki na kabani e rua se na isoqosoqo e rua ka rau veitokoni tiko. Rawa kina ni da mai veirogoci domo tiko kina ena vatavata ni veirogoci domo oqo na Radio Bula Duavata San Francisco, oya na kabani e rua na Vaccinate All 58, ka vaka tale ga kina na Center at Sierra Health Foundation. Ena vuku ni da kua oqo, au na kerei rau na noqu na wekaqu ena yakavi nikua me rau na vakabula tale ga ni vei kemuni. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekai keitou ni sema tiko mai na Radio Bula Duavata, na yacaqu Rupeni Matakibau, au sema sara tiko yani qo na monalivaliva e Viti. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka tale na lewe ni vuvale na Radio Bula Duavata. Pecil Nanovo sema tale tiko yani ena siti levu San Francisco. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota ena bula vinaka kei na marau ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, ni bula, ni bula, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena iwase ni gauna oqo, keitou dau kerei kemuni mo ni qai wasea tiko yani na noda veitalanoa. Io, kila ni levu sara tiko na veitalanoa e vure tiko ena ulutaga e rua oqo, na ulutaga lelevu e rua oqo, ia na COVID-19, ka vaka tale ga kina na icula, na kena sa yaco tiko mai na icula ni tatarovi ni COVID-19. Gauna se qai tekivu mai kina na kena veitauvi na mate levu oqo, kila ni vuqa tale ga vei keda eda vakatitiqa kina, eda kaya ni sega ni dina, qo na matetaka ga. Ia na kena irogorogo tale ga qo ni se vakatale tiko ga ya, eso vei kemuni na wekada mai Viti, sega tiko ga ni se vakabauti ni dua dina na ka qo na se dua dina na mate oqo na COVID-19. Ia, vei keitou e Amerika, sa keitou mai marautaka tiko oqo na kena ka na veitosoyaki, keimami sa rawa ni lako i wekani. Ia, na kena sa mai dola tiko na veivanua eso. Ia, ka ni rarawa vei kemudou mai Viti, vaka me se qai dou vakila sara tiko ga oqo na revurevu ena kena vakatagedegede levu duadua dou se qai vakila mai noda, na COVID-19. Rupeni, vakacava mada na kena, na ka o ni vakila tiko na gauna sara ga oqo? Vinaka vakalevu, Una. Na gauna oqo, au rawa ni tukuna ga vakatotolo vei kemudrau na wekaqu kei kemuni na sema tiko mai, sa ra leqa e lewe 21 na lewe ni vanua, e va ratou mate tiko nikua. Qo e vica toka vei ira na leqa qo era se sega sara tu ga ni se cula na icula ni tatarovi. Dua beka vei iratou, e kena gone yalewa se yabaki 30 vakacaca, e koya sa qai cula ga vakadua. Na ka au kaya tiko qo, e 21 sa leqa. Macawa sa oti, vei kemudrau na wekaqu drau sema tiko mai, o na gauna vaqo sa qai leqa toka ga e 13 beka se 12. Au vakaraica toka e vaqo. Vaqo ni mataka nikua qai keitou kaburaka tiko ena retio yaloyalo, sa 22. Va mate na noa, 300 vakacaca era sa tauvi COVID tu ena noa. Qo se sega ni se macala kina na yakavi nikua me na kacivaki tale e vica era sa tauvi COVID. Au rawa ni kaya ga qo, Una, keitou sa vaka e sa, ke rawa ni vagataka na vosa vakaperetania, sa viavia out of control tiko mai vakalailai na ka sa yaco tiko qo. Sa sega tiko ni ratou taqea rawa tiko se me tarovi na kena dewa, dewa vakakumukumu se na cluster beka, e? Vakabibi na tadro ni vanua i Suva kei Nausori, sa totolo sara ga na kena dewa. Ia sa saga tiko ga, vakabibi na tabacakacaka ni bula, na kena saga me kua ni dewa na Vanua Levu se na dua tale na yanuyanu i Viti. Sa sagai tiko mada ga me tarovi ke. Sa laurai tiko mai na yasayasa vaka, mai Naitasiri, sa tekivu me lade tiko na manumanu somidi ni COVID-19, e. Ia e dua na ka ga sa ra vunautaka tiko vakalevu na tabacakacaka ni bula, vata la kina na veisoqosoqo eso, vakabibi na veikabani, ena retio yaloyalo, na retio, e tabaki ena newspaper, oya na noda lai cula. Sa kacivaki tu ena veisiga taucoko, Moniti kei na Moniti. Na vanua e vakarautaka na tabacakacaka ni bula me ra lai cula kina na lewe ni vanua. Keirau veitalanoa kei na turaga na minisita ena bogi rua, vakaraitaka tiko o koya na strategy na gauna oqo, sa sagai tiko ga na herd immunity, e? Meda sa cula sara ga vakatikotiko. Sa taura mada Kinoya me sa cula sara ga na herd, se na ka, keimami na cluster qo Kinoya. Me qai tekivu via lako mai o la na mate na COVID-19, sa sega ni kila me lade vei cei, baleta ni sa cula kece tu e na rumu, e? Ena vaka ga ni cici tu e na dua na, mai Africa, me ra cici tu e na buffalo, qai dua na laioni tovolea me coqa mai na ilakolako, lako tu ni ya. Kevaka sa da na cula vata tu, ka ga sa na yaco, o koya cici mai ya sa na kasere ga. Baleta ni ra kabi vata tu, ra qai cici vata tu e na. E dua na strategy vinaka, au mani vakatarogi koya, turaga na minisita, cava na nomudou tuvatuva ena gauna, se na gauna yalataki, ena ka sa dou cakava tiko kei na pasede ni lewe ni vanua dou via kila me cula. Me ra cula. Ratou toka 70 kei na 80 na pasede, ratou raica tiko ratou na vula o Noveba, Diseba. Me qai Noveba, Diseba, sa via 70 kei na 80 na pasede na lewe ni vanua i Viti, me ra sa cula oti, ruarua na icula ni tatarovi, kei na ikarua ratou sa rawa ni raica tale ga me vaka e kaya tiko na iliuliu ni matanitu, sa rawa ni laveti eso na vakatatabu e caka tiko. Oya na ka vakabibi na, e sega ni vakadeitaka o koya se na vakatatabu cava, ia tukuna o koya eso na vakatatabu sa rawa ni laveti. Vei keimami, ke vakadewataka, sa laveti ga eso na vakatatabu ya, kena ibalebale na matamata ni koro mai Nadi, sa na viavia dola tale ga. Kena ibalebale sa na rawa ni dola vei ira na sa cula oti mai vavalagi, mo ni me ra gole mai. O kemuni, o kemudou. O Tupe sa dede na gauna, na turaga ni koro, turaga ni koro vakacegu e Kinoya, me na gade tale mada mai, me na mai raica tale na nona yalava, se vaveiuna. Dina. Dina taucoko, io. E tarai na wekadaru tiko vakabibi na vakatatabu se na sogosogo caka qori mai noda, baleta ni rau sa vavarau sara tu ga me rau vuka yani. Vakavakarau sara tu ga me rau vuka yani. Tekivu na sogosogo, sogo na matamata levu, mai kele tu yani vakadua na waqavuka. Ia, da qai kila kece tiko ni e sega wale ga ni sogo, e sega ni yaco wale tiko ga i kea na leqa e vakilai. Baleta ni sogo ya na waqavuka, na rara ni waqavuka, sa tou na kila kece tiko, ni na kila tale tiko ga na sema tiko mai qo, kevaka ni tiko mai noda se, ia sa i vuravura cava ga ni tiko kina, vaka keitou veitalanoataka tiko na macawa sa oti, o keda kece qo na wekada kece, e tu kece mai Viti. Ko na veilakoyaki, na cakacaka, na veika kece ya, na ituvaki ni bula ena veisiga. E vaka e tasogo sara ga vakadua. Dua ga na noqu taro qo vei kemuni na saqata tiko vakalevu na icula qo, na COVID-19 vaccine. E cava ni sa na marautaka tiko beka na ilakolako se na itosotoso ni bula ni sa vakila tiko qori, ni sa dredre na cakacaka, sega na kakana, sega na ilavo. O ni se na vakabebe tiko beka ga, dina ni tu na noda dui dodonu yadua, io, ia, au via biuta tu mada ga vaya na taro ya, me qai vakavure vakasama tu, kevaka e so beka e se ra lomalomarua tiko, baleta ni o keitou mada ga qo i Merika, dua na ka keitou vakavinavinakataka tiko vakalevu, ni sa rawa ni ra cula tiko na yabaki 12. Tekivu mai vei ira na qase, dredre na cula, na gauna se qai yaco mai kina na icula ni tatarovi oqo. Dua na taro, o yau mada ga au dau lomatarotarotaka tu se na gauna cava rawa ni keitou na qai cula kina vakamatavuvale. Ya na gauna se qai yaco mai kina na icula oqo. Oti ya sa mani toso sobu tiko mai, toso me sa yacova sara mai qo, ni sa ra yabaki 12, e rawa ni ra sa cula, e na icula ni tatarovi oqo, sa rawarawa na veilakoyaki. Ia dua na ka keimami vakavinavinakataka tiko kina eke, baleta ni sa rawa vaqo na veitosoyaki, e rawa tale ga kina na cakacaka, toso vinaka na cakacaka, ka rawa ni vakau yani kina vei kemuni mai Viti, vei kemuni na weka na ilavo. Ia, qo, sa rawa ni keimami veitosoyaki ke, sa qai sogo tale tu, ni sa qai sogosogo vakatatabu tu mai noda, kila, au qai vakasamataka vei kemudrau Tupe kei Rupeni, ni na kevaka e sega ni veisau na itovo ni vakasama mai Viti vei ira na vakabebe tiko beka, rawa niu vakayagataka, se o ira beka na saqata tiko vakalevu na icula oqo. Kevaka e sa na rawa ni na yaco na gauna, e sa na vakau yani na ilavo. Ia me vaka ni sa tubu cake sara na iwiliwili ni lewe ni vanua e tauvi ira, na iwiliwili ni lewe ni vanua ka sa vakayalia na nodra bula, sa na toso cake tale ga na ivakatagedegede ni sogosogo se na vakatatabu e vakayacori. So you can have all the money ko e vakau yani, ia sa na qai sidra tu ni o ni lai volivoli, sega na kakana. Ya tale dua na ka e rawa ni da dodonu me da na vakasamataka tiko, se cava beka, kedrau na turaga. Ka dina, ka dina taucoko na ka ni vosa mai, Tupe. Vinaka vei kemuni na veiwekani kei kemuni na sema tiko mai, dua na ka au ni vakaraitaka tiko qori, na gauna oqo sa drau vakadeitaka tiko mai vei keda. Mai Viti tou veitalanoa tiko kina oqo, oya na veitalanoa ni sa toso cake tiko ga oqo, sa lai 300 vakacaca sara, Ru, ko lako tiko oqo na veitalanoa. Na ka oqo e tekivu biu tiko mai Viti, e lako tiko ga vaqo. Vica ga na kisi, se toka ga na vakacaca, sa lai 100, sivia na 100. Au nanuma de sa na yaco mai na 100, sa na rawa ni lako i kea na nuiqawaqawa ni tou sa na saga mada me sa na vakayacori qori ko na herdback. Ia me tou sa na vaya, qo sega. Sa lai 300 qo. Ia, me vaka au tukuna vuna, e se bera soti sara ni se lako sara na vakasama ni sa tubu cake tale tiko ga na levu ni mate ki na 21. Na nuiqawaqawa ga e tiko, e na vica e mate, tou na qai vaqo, io, tou sa, tou sa lako mada yani, tou lai cula. Se wai vei iko? Ka dina taucoko qori, dua na poidi vinaka ni biuta cake mai qori. How many death will it take for people to change their mind, e? Io, na dua na sa na vei ira so, io, so era, da na rokova tu na dodonu, na iso. So, e, na dodonu e tu, io, dina. So era kaya tiko, qori se sega ni, se bera ni testaki, e? Se bera ni kila me vaccine ka dina, me vaka na vo tale ni vaccine. Vaka dina, ia dua na ka me da vakasamataka tiko, e, ni da rokova tiko na nodra dodonu na tamata yadua, e na nodra vakanananu, e na nodra vakabauta, e na nodra. E sa da na rokova tu ya. Ia, e sa ratou saga o ira na buli, ka ra vakadikeva mai na wai ni mate qo, me sotava na gagadre na gauna qo, baleta na tamata sa mate ga na veisekodi. Ke o raici vuravura na gauna ya, sa mate ga na veisekodi na tamata. Ko mada ga ori kemudou Merika sa vica, 400,000 se 600,000 sa yali na nodra bula. Koya ko e buli kina qo, sa ratou vakadonuya na World Health Organization, qo sa rawa ni veitauri tu me kauti keda tiko yani me yacova ni sa qai vakadeitaki kina. Okay, sa qai koya qo na final vaccine. Koya me sa na qai vakadeitaki, e? Au vakabauta ya va na vakanananu ko e caka kina qo. Ia, drau kaya tiko qori me baleti keimami e Viti. Au kurabui vei keimami e Viti, dua na ka na talaidredre se lako tu ga qo. Me yacova mai na bogi, se vesu ga na tamata qo, na lako vakaveitalia, na gunu yaqona. E so se gunu yaqona tiko ga, le, me ra lai gunu yaqona tiko na koro. Qo e na Coral Coast, qo vei keitou sara ga na tadrua ni vanua o Suva kei Nausori. E se caka ga na lako vakailoa e na gauna ni curfew e na bogi. Era taubale sara tu ga, e sega sara tu ga ni dua na inaki na nodra lako tu, ko era vesu tu qo. Au sa wilika vaqo, kemudou. O ira qo e cava beka e tu na nodra vakanananu, era sega ni kila na bibi ni ka qo ni mate qo. Sa na koya na Delta variant ko tiko qo. A rai na drau veipasi ga, ladevi ko e drau veipasi ya, na kena totolo, na kena veidrigiti na ka qo, e. Au vaqo, isa, o ira beka qo era sega ni kila na kena bibi, kena rerevaki na ka sa yaco tu qo. Ia mada ga sa 21 e mate, 300 vakacaca ko e tauvi COVID, ia sa vesu ga na tamata. Baleta au sa mona mada vakalekaleka na vakasama tiko na, ke tou vakaraitaka vata tiko, tou dau vata tiko kina, na vuku ni vakasama ni me ra lai cula. E na vica tale e na taura mai na 21 qo. Okay. De so beka e sa ra muria tu na news e na noda vuravura. O drau taka mada ga dua na fika lailai qo. Noda vuravura taucoko na gauna qo. Noda veitalanoataki tu kina qo, update taki na rua na aua sa oti na fika qo. 182 million cases. Ko beka e levu beka rau ni utu vaka, ka e sasara news beka. E rogoca tiko na milioni, ni qai compare taka tiko vata kei keda, ni vaka tiko vaka na wiliwili. O, qori se lailai beka, mo qai vakasamataka. E Merike, a taroga tiko qori o Rupeni, na gauna mada ga tou veitalanoa tiko kina qo. E 604,000 era mate i Merike. Mai na 33.6 na milioni na kisi, ya leading worldwide. E tiko ga o Merike, karua India, Brazil, Varanise, o Taki. Ni o wiliki iratou kece qo, o ratou sa tiko ga na drau vakacaca na udolu na mate, o ratou na top four, top five in the world. Merike, 604,000 people mate, 398 mai India, thousand, 514,000 mai Brazil, 111,000 mai Varanise, mai Taki, 49,687. O kila na fika beka qo ko noqu nanuma, de ko tukuna tiko ya vei keda na vakarorogo tiko mai. E dua na ka e levu qo, na fika cava ko tukuna tiko ya, vei sogo tiko mauru. Me vica, keda tu na qai vaqo. O, sa, this thing like is like setting on us, me tu sa cakava e dua na ka. Ia. Vei keda tu beka i Viti, kevaka tou taura na vakasama qo, na 900,000 na lewe ni vanua. E vica na qai vaka me sa na qai concern mai kina na lewe i Viti, me vaqo. E, sa dua na ka e, keda tu me tou sa rogoca na ivakasala qo. Me vica, e dua mada ga na ka, na lewe ni vanua mai Viti, e sega tu mada ga ni yacova na 1 na milioni. Ia, dua na ka. Io. Oti ya, na ko na taro ya. E vica na lewe ni vanua me ra na mate, se kauti ira, se rawati ira na COVID, me rawa ni qai tou yadra kina, se me rawa ni dou qai yadra kina, kemudou na tiko mai noda, e? Me vica sara mada. Io, e sega wale ga ni ya. Me dua tale ga na ka meda na nanuma tiko, na ka ko se Rupeni, na Delta variant qo. E sega sara ni kena inaki mo drau lai lululu. Se mo dou dabe vata, dou wasea vata ga dua na bilo ni yaqona. Sega, qo dou rawa ni dabe vata tiko ga. Dou dabe vata sara tiko ga na dua na vanua, dua ga e sa tauvi koya tiko, cegu ga mai Sanea, cegu tale ga o iko Sanoqo, sa na rawa ni tauvi iko, kauta sara yani, o laki vakadewa vata tale yani i vale, se vei ga na vanua o gole kina. Ya na ka e vakadomobula tiko kina na Delta variant qo. Ke tou kauta lesu mada ga na noda vakanananu ki na yabaki sa oti, na gauna se qai tekivu mai kina na COVID-19. Io, ya mada ga e sa bau vakadomobula. Io, ko qo e sega sara ni vaqo na kena totolo ni dewa na COVID-19 me vakatautauvatataki kei na Delta variant. Ya na ka e vakadomobula tiko kina ko na Delta variant, ko sa vakilai tiko qori mai Viti. Vei keitou tale ga qo i Merika, levu na states e sa kunei ni sa totolo sara tiko kina na kena dewa. Au rogoca tale tiko vakacaca nikua mai Los Angeles, ni a sa dola kece, California sa dola kece, ia sa toso cake tale tiko ga, totolo tale tiko ga na toso cake ni wiliwili ni lewe ni vanua, ka sa tauvi ira tale tiko mai qo na mataqali, na manumanu ni mate qo, na manumanu ni COVID, na Delta variant. Sa tauvi ira tale tiko ga mai, qai vakadinadinataki tiko ga ni lewe levu vei ira ka sa tauvi ira tiko qo, era se bera sara tiko ga ni cula, era sa vakabebe tiko na cula. O wasea na macawa rua sa oti, neitou dua tale ga na neitou veitalanoa, kila, matai beka ga ni neirau veitalanoa kei Rupeni, baleta e dua na turaga, sega ni dau via cula, lako na nodrau honeymoon, oti ya qai lai tauvi koya mai kina na COVID. Qo qai macawa rua sa oti tiko ga, sa qai interview taki tiko mai na turaga qo ena news ni sa dara tu na ventilator. Sa saga tiko koya me cegu, me qai vosa tale ga mai, me veivakauqeti mai. Vei kemuni na sega tiko ni se vakabauta, se ni vakabebe tiko beka, ni saqata tiko ni cula qo, kerekere, ko sa vakamamasu sara ga, kevaka ni via bula, ni lako yani ni lai cula. Au tukuna tiko na bula, au vakasamataka lesu tale, au kila ni so era na kauta mai vakalotu na veitalanoa qo, e? E dua ga na vu ni bula, ia sa dua tale na veitalanoa, io, au kauta cake ga mai qo, baleta niu kila, e vaka me usutu sara tiko ga ni levu na veitalanoa na tikina oya, e vaka me rau mai veisaqasaqa tiko i kea na lotu, kei na ka e yaco tiko na gauna qo, kei na ka meda vakayacora. Na tamata tabu yani. Io, vakavinavinaka tiko ga vei kemudrau na turaga e rua na veitalanoa oqo, vakavinavinaka tale tiko ga kei na kabani e rua na nodrau veitokoni, oya na Center at Sierra Health Foundation, ka vaka tale ga kina na Vaccinate All 58. E na Radio Bula Duavata, Tupe, dua beka na ka ni a via wasea? Au vakaraitaka tiko yani na, o ni tou sede tiko na tou veitalanoa baleta ni ra sa cula tale tiko ga era na yabaki 12. Au vakavinavinaka ni vei keda tou i Amerika. O iratou oqo na fika sa solia toka mai oqo o iratou na Center for Disease Control, e? Ni o ira na yabaki 12 kei na 15 sa via rauta tiko ni 23 na pasede of the population. Na yabaki 12 kei na 15 sa ra vaccinate-taki. Ni ko ni qo vakasamataka na milioni vakaoba tu qo, sa dua na wiliwili vinaka sara ya baleta ni a sa qai tekivu wale tiko na vakasama nodra cula o ira na yabaki 12 kei na 15. Na nodra sa vakararawa tiko ga yani ena vuku ni vakasama qo. Taro lesu mada ki na ka o ni a sa qai vakaraitaka tiko ga yani oya. Na noda vakabauta, na cula e soli vei keda na choice, e? Vakaraitaka tiko Rup, da sa kila taucoko tiko, se ra qai saga tiko na dau ni vuku ena noda vuravura me ra finalize-taka o cei vei iratou e donu. Ia ko mada ga da sa vagataka tiko o ratou, o ratou sa biuta tiko ni na rawa ni tauri keda tiko yani me yacova na gauna na qai vakadeitaki kina o koya sa cula. E ka vinaka na masu na ka taucoko. Dua ya sa tukuna tiko vei au, au sa lolovaka tiko ga qo, au masulaka. Dua tale qo, na Kalou levu tale ga da qarava qo. Au vakabauta ni rogoca vinaka sara mai. Koya solia tale ga vei keda na vuku vata kei na vakatulewa. Iko rawa ni o masu tiko, ke o sega ni cakacakataka, ia, e rawa ni na tari ni tevu ni tale ki na Kalou. Kevaka o sega ni o se cakava, au nanuma sara na italanoa qai talanoataka tiko o Rupe. Sa soli tu mai na option kece vei keda. Ke o sega ni mani taura, ke o vale taroga, sega. A sa lako mai vaqo, a sa vosa mai na Kalou ena so na gaunisala vei keda. Lako mai qo, lako mai qo, lako mai qo. So sa na koya ga ya. Koya ga tukuna dua na, au veiwali mada. Rau lako tiko dua na italatala vata kei dua na cauravou. A dau tukuna tiko na cauravou qo. O talatala dau tukuna tiko vei cauravou. Ei, iko mo gone vinaka, veisau mai, e? Rau sa lako tiko i loma ni takali. Sa veitubutubui mai na ua, sa kila tiko cauravou. Rau sa voleka sara tiko ni rau mai. Sa vuki gona koya vei turaga ni talatala. A qai tukuna vua, qo na domo ni rere qo. Ni talatala, sa kerekere me bau dua mada na nomu masu. A vaqo talatala, cauravou. Sa sega tale ni gauna ni masu qo, sa gauna ga ni qalo. Ni bula. Dara veiwalitaka, e? A tukuna vei au. E so na gauna keda na va tiko va, sa tukuni tiko qo, qo, cakava qo, cakava qo. Qo vele i veivutuni ka, sa tukuni vei au, sega. Sa oti taucoko na gauna ni masu ka taucoko. Sa gauna ga ni qalo qo, cava tale? Se vei Rupen? Ka dina taucoko. Ka dina. E dua na vosa tia, Rupen. Sa ni vosa mai, ni vosa mai. Sega, e dua na ivakamacala au a vakarorogo tiko nikua. Na vakasama ga qai lako mai vei au, e. Niu vakasamataki ira na saqata tiko qo na icula ni tatarovi qo, na vaccine. Na ka ga e lako mai noqu vakasama, baleta o koya e vakamacala tiko qo, e talanoataka tiko o koya na italanoa kau a rogoca tale ga ena yabaki sa oti. E vica tiko na italanoa qo, baleta eratou na vica na iliuliu ni soqosoqo lotu eso i Merika, ka ra sa qai kumuni ira na nodra soqosoqo lotu, sa ra qai tukuna tiko ga vei ira na COVID qo, e sega ni ka dina, o keda meda sa masumasu ga, da lotu ga vakaukauwa, da vakabauta ga na Kalou, ena qai vakabulai keda mai na COVID. Meda qai ra ka era cakava o ira, ra sega sara ga ni vakamuria na vakatatabu ka sa vakaroti yani, na vakaro sa biu yani, sega sara ga ni ra vakamuria. Ra lai lotu ga ni sa tukuni kua na kumukumuni vata. Era, ni ra lai lotu, sega mada ga ni ra tu me ra veiyawaki se me ra dara na iubi ni mata se na mask. Sega sara ga. Sa ra qai cakava ga na ka era nanuma ga ni donu. Ia, oti sara ga, e vica sara ga na iliuliu ni lotu eratou qai mate. Oti a sa qai dewa vei ira tale ga mai na lewe ni vavakoso. E mai talanoataka tiko ko na turaga ko au vakarorogo tiko kina nikua. And I know exactly, baleta na, au a vakamuria tale tiko ga na talanoa ena yabaki sa oti, e. Ka ga sa qai lako mai noqu vakasama qo. Kei na vei kemuni na saqata tiko, ni kauta tiko ga mai na lotu, me vaka me nomuni ulubale tiko, vakayagataki tale tiko ga na Kalou, me ulubale tiko beka ni na vuna qo e keimami na sega ni cula kina, baleta qo, qo, qo. Na ka ga e lako mai noqu vakasama kemudrau na turaga. Ia, vinaka, mo sa vakarautaki iko tu. Vinaka mo sa vaka, but da kila kece, ni o keda qo na bula da bula tiko kina qo na bula ga ni vakavakarau, e? Vakayago, vakayalo, ka vakauasivi vakayalo, baleta da sega tu ni kila na siga da na kacivi kina. And then when we meet our maker, were we prepared? Na ka ga qai lako mai noqu vakasama. You better be prepared. Kevaka o sa sega ni o via vakamuria na ka e sa vakaroti tu qo, o sega ni via cula, e? But e vakacava kevaka e sa tauvi iko na COVID, a mani yacova sara na vanua e sa lai kacivi kina na nomuni bula. Ni sa tu vakarau tu beka, e a ga na ka au vakasamataka mai niu rogoci koya tiko nikua. Dina sara. Totoka, totoka tiko na ivakamacala, au kaya sa na vaka ga na marama au tukuna tiko, e. Sa qalo tu, sa raica tiko na cina, sa waqa tu mai, na rarama, sa raica tiko. Sa lako yani dua na waqa, sa ratou kerea vakatukuna vaka, vodo mai, tu sa qalo tiko ga ni sa voleka, me sa oso tale tu ga na waqa, ia, se rawa ga ni vodo koya. Lako tale ga ena helicopter, tu sa kacivi koya me vodo, sa raica tiko na rarama, ia mani luvu. Oti ya sa lako i lomalagi, lai taro vua na turaga, na cava ni o sega ni vabulai au kina niu sa masu tiko. Sa na qai sauma vua na turaga, au a talai dua na waqa vata dua na helicopter. Me a sau sara ga ni. Dina sara. Io, au na vakavure vakasama tiko na nodatou veitalanoa qo. A dina ni tiko na dodonu, na dodonu tiko vei keda yadudua. Kevaka o sa sega ni via cula, io, ya na nomu dodonu. Ia keitou vakaraitaka tiko ga ni qo na veiwekani na Radio Bula Dua Vata ena yakavi vinaka nikua. E dua tale ga na ka vinaka. Au sega mada ga niu vakabauta na vakasama ko lako tiko mai kina, na vakasama ni sa lako mai qo na ka ni tevoro na, sega. Na noda itavi me da masulaki keda na veisiga. Me rawa ni kua ni lai lako mai vei keda na veitemaki, na ka taucoko. Kevaka sa ka tiko ni sa lako mai vei tevoro, ia sa na koya ga na ka ga sa na, au na vakasamataka tu ya, sa na vaqiqotaka tu ga noda rai. Na rai rabailevu eda tu kina qo, se veiveru. Io, ka dina. Au na via vakatotolo sara, kila. Kemudrau na via kila dua na italanoa, vakaraitaki tale ga na ikatalau, baleti dua na veiwatini mai Sacramento. Koya, curu na marama na watina, dredre sara na bula. Io, sa qai dua tu na luvedrau, sega, au kaya qo, na bibi ni noda cula, e? Raica qo, dua na matavuvale gone sara. Rau na veiwatini, sa qai dua tu na luvedrau, sa qai vula vica toka ga na gone. Sa curu tale o nana, voleka sara ni kau na nona bula. Ia, se bera ni kune kina na icula koya na ka da sa sotava tu, kalougata sara. Kalougata ni bula na marama ya. O, na gauna basika mai kina na icula, o ratou sa lai cula sara. Rau sa lai cula sara ga na veiwatini. Qo rau sa marau tu ni rau sa cula oti, sega, au kaya. Na dredre e sotavi, kevaka eda sega ni taqomaki keda, e? Ia mada o tagane, sa lai tagi sara tu ga e veisiga, na dredre ni sotava koya, sa sega ni qarava na luvena, ratou sa veitawasei taki sara ga i kea. O gone sa lai tiko tani e dua tale na vale, o nodratou ta sa tiko ga i vale, baleta ni koya me sa na quarantine tiko ga i vale, kei nona nana, nona lewe ni vale, sa curu tu valenibula, sa coba tu vua na tube. Sega, au kaya, qo na dredre vei keda mada na bula tiko na gauna qo. Ia na gauna ya sa sega tu kina na iwali, na jebe. Na gauna qo kevaka me qai dua e curu ina matavuvale mada, ena kauta mai na dredre. Toro mada ke curu o nana. Kila, ke male sa sega ni dua na vasasaqa i vale me qaravi ira tiko na gone, era na gone sara na nuiqawaqawa. Tata, sa na leqataki nana. O ira na gone sa matau tu na raici nana. Ia ke qai curu o nana, sa dua na ka. Na dredre ena kauta mai kina dua na matavuvale. Baleta ni mate qo me vaka sa kaya una. Ni sa taqa na nomu icegu, o cegucegu leka, sa na mai vuke tu mo cegu na tube, e? Ya na ka me sa na sagai tu mo bula kina. Sega, au kaya ga na dredre ena kauta mai kina dua na matavuvale kevaka e sega tiko ni yaco na cula, e? Kevaka e cula kece na lewe ni matavuvale na dua na, ena dua na matavuvale, ena dredre sara me curu mai o la na mate qo, baleta ni sa o ratou kece qo sa cula kece tu. Sa na dredre me na veiladeyaki o koya. Ya ga beka dua na ivakamacala au nanuma meu na wasea. Ni da rokova tiko na nodra dodonu era digitaka mera kua ni cula, e? Ia sa ko ka ga ya na dredre ena kauta mai based on some stories we've heard, e? So the experience ni so keitou wasea tiko na ka vinaka. Vinaka, Rupeni, e dua na ka keirau a veitalanoa tale ga kei na turaga qori. Qai dua na ka au taleitaka na ka e wasea o koya ni rau veiwatini gone sara. Qai dua na ka au taleitaka vakalevu ni tukuna o koya, ni vakamacalataka tale tiko ga mai qori ni o koya sa tagi, sa tagi. Ia, e tagica tiko na Kalou ena veisiga. E kaya o koya ni sa tagica na Kalou, sa masuta na Kalou na nona sa kerea na veivuke sa, ni rau se qai veiwatini gone. Ia, qai na vakasama, kila, ke dua tale ga na ka keitou veivakauqeti tiko yani kina, na Kalou e solia vei keda na vuku, solia vei keda na vakatulewa dodonu. Qai vakavure vakasama vua. E koya qai vakavure vakasama vua na Kalou na ka me cakava. Na wai me cicivaki vei watina e valenibula, ka sa qai rawa kina na bula. Na bogi ga ya, gunuva tiko ga na watina na wai, ka sa mani suka tale kina i valenibula na siga ka tarava. E so na ka lalai vaya, me vaka na italanoa rau a wasea tiko yani na wekaqu e rua qo, Rupeni kei Tupe. Na italanoa rau ya, kevaka me da vakasamataka vaya e so na italanoa, da taura vakabibi, e rawa ni na dua tale na rai. Qo vei kemuni, keitou vosa tiko yani qo vakabibi vei kemuni na se lomaloma rua tiko beka, o ni se nuiqawaqawa tiko ena levu ni ka o ni rogoca tiko me baleta na icula. O keitou kece ga lewe tolu, keitou talanoa tiko yani oqo, sa keitou cula kece vakamatavuvale, ka keitou sa vakila tiko na kena vinaka ni cula, qai duidui ni cula keitou cula kina. Sega wale ga ni oya, e vaka ni keitou sa lako mada ga yani na vanua keitou dui lako kina, e sa sega soti na nuiqawaqawa. Io, eda la, keitou se dara tiko ga na iubi ni mata, na mask. Se darami tiko ga ya baleta ga ni levu na ka e rawa ni da na sasabai tiko kina. Io, eda sa lako tu ena yalo vakacegu. E dua na ka au vakadinadinataka mada ga, au vakavinavinakataka kina ena noda dau dara tiko na iubi ni mata. Sega wale ga ni taqomaki keda mai na COVID-19. Na allergies, qo vei keitou Amerika e vakilai kina vakalevu na, au kila mai Viti vaka eda dau kaya tu ga na matetaka, na surusuru, na vuvu. I ke, e duatani tale na vakatagedegede ni matetaka vaka oya ka keitou sa mai kila tu qo na allergies. Ni o mada ga au vakila, niu dara vakalevu na noqu ubi ni mata se na mask, sega niu vakila kina vakalevu na mate ya na allergies. Kei na veika tale eso e rawa ni da taqomaki keda tu kina. Io, ko ga ya lesu tale na neitou veitalanoa kei na kena soli tiko ga mai vei keda na vuku kei na vakatulewa dodonu. Bera ga ni mai cava na neitou veitalanoa ena yakavi nikua, dua tale na ka drau via wasea na turaga? Au sa vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni datou mai dabe tale vakavuvale. Vaka tale ga kina vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Kila ni dua na vakatulewa levu e dreti keda matai. Da sega ni vakatulewa mada ga vakataki keda na vakatulewa ni noda cula. Sa vakatautaki tu vei so. Sa na tukuna beka mai na oti, o, daru lai cula. O tukuna tu e na ota, sega. E so na friend. Se so beka ni talanoa mai na bati ni tanoa, so e sa, o sa sega ni rawa ni cakava sara ga vata i kemuni na nomuni digidigi as an individual. Keitou sa vakamasuti tiko na bogi vinaka nikua, digidigi donu. Na nodaru na mate na wekaqu e vakatau tu ga vua na Turaga. Kevaka e sa tukuna mo na mate na sekodi mai qo, e sa koya sara ga. Kevaka o na cula, o na sega na mate ga. Kevaka o sega ni cula, ena dua ga na siga da mate. Me da kakua ga ni da talanoataka wavoki tiko ni sa na cula ga na COVID. Ia sa na vakavuna noqu mate na dela ni vuravura oqo. Vinaka. Rupeni? Sa vinaka, au sa vakabauta sa wasea kece na ka au gadreva meu wasea. Au vakavinavinaka vakalevu sa ni na matanitu o California ni sa rawa ni cula rawa o ira na gone yabaki 12, sa dua na kalougata levu. Ke qai rawa taucoko na counties mai keri, sa totoka sara vakaoti. Au sureti kemuni ga na lewe ni matavuvale e Amerika, mera kau na gone. Baleta gauna qo ka bibi me qai dola valotu mera lai lotu tale tiko ga na gone. Se ra kua ni kau baleta ni ra se sega ni vaccinate sa. Era gone me ra kau tale tu ga i valenilotu. Valenilotu kece vakamatavuvale. Ka vinaka ya. Vakabibi o duka tiko vei una tu pe. O keda tauli tu dou manamana soqo, e. Malawa vaqo me ra kau tale tu ga na gone me ra boli kilai ira na wekadra. Kila tu so na itovo vakavanua, so na ka vaka me boro lai tomika tu mai. Me ra kua ni waicala kina na nodra kila na ka me baleta na nodra vanua. Ko beka ya. Vei keimami Viti. Au vakabauta. Vei keimami Viti kevaka o lomalomarua masu ga. Sa tukuna ga mai vua na Kalou lai cula, lai cula. Kevaka e tukuna vua na Kalou mo kua ni cula, ia kila tu ga na Kalou na baleta na cava, baleta na cava e tukuna kina vei iko mo kua ni cula. Ia sa koya ga qori. Na ka, o koya ga na vakanananu, vakanananu, e? Vei ira na lomalomarua tu, ka ga me na cava, me ra masu. Taroga sara ga na Kalou, Turaga, vakacava, e vinaka meu cula se sega? Me na qai sauma ga vei ira na Kalou, baleta na nodra dodonu, sa koya sara ga. Vinaka vakalevu kemudrau na veiwekani. Vinaka. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka tiko vei kemuni na sema tiko mai, keitou kerea mo ni qai wasea tiko yani na veitalanoa oqo. Neitou saga tiko ga me keitou veivakararamataki tiko me baleta na icula. Levu sara na ka e tu e rawa ni da na vulica, me da kakua ni rogoca tu ga na itukutuku eso sa lako tu qo, viral na video, lako tu na kena sagai tiko me da kua ni cula se veivakarerei beka. Keitou kerei kemuni mo ni, me da dabe mada ga vakamalua, da dui vakasamataki keda mada ga vakataki keda, vakarau wasea tiko na turaga e rua oqo na veika e rawa ni da na cakava me da qai vakatulewataka kina, vakadeitaki keda tiko me baleta na icula ni tatarovi oqo, COVID-19. Vakavinavinaka tiko e California, sa rawa ni cula tiko na yabaki 12 lako cake. Kei vei kemuni na tabaqase, levu na tiko oqo na mai veiqaravi tiko vei ira na itabaqase. Na vinaka tale ga mo ni na lako yani lai cula, sa dau biu tiko yani ena neitou porokaramu ena veisiga. Na vanua eso e rawa ni o ni na kila kina i vei na vanua e voleka vei kemuni mo ni na laki cula kina, oya e dua na website, myturn.ca.gov. Vaka tale ga kina na naba ni talevoni ka rawa ni o ni na qirita yani, na biu tale tiko ga yani ena neitou veitalanoa oqo ena Radio Bula Duavata. Vakavinavinaka tiko ki na kabani e rua, oya na Center at Sierra Health Foundation, ka vaka tale ga kina na Vaccinate All 58. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Keitou sa mai tatau tale tiko ga yani na mataveiwekani qo, Rupeni Matakibau, ena iKatalau mai Viti. Vaka tale ga kina vei Tupena Novo mai na city levu e San Francisco. Una Vunidakua oqo, me yacova na gauna da na qai veirogoci domo tale tiko kina. Maroroi tiko na bula, ni tei vakadei taumada.